Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 27, tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu kedeireingka pau railangbe tew ze North East Nagaland State ge asa tâtewme ram ne tewmi kesang ze tew gai de lei ze kacheu de lei. North East Nagaland State ge kelo 78 ge chunage TB herarit mâ du ngga le sui de lei ze kacheu de lei. Zai wang kakadaibe tingkum kum 2025 riak kechangbe ge TB herarit du ze tew ngga kam ra hangge ning lu ze chunage ta ze tewtat ze lamui lei ze sa lei. Chunage Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ze Singapore kedei ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige meeting tew ze ntau kaherobe lo ge international rasam sa wangbe lo ge Indiaram kedeime benai Russia kedeime mâdau ge du tesie ze sia gai mak lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze Indiaram kedeime benai Russia kedeime ne kat-kat ze nga ze support ze du tew ze bam lei. Anui gu country kakge mâdau ge du tesie sia gai mak lei ze Singapore ge sa de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge Indiaram kedei ge centre governmentme ne CAA hingde kai gaibe bechâng ge chunage Pakistan kedeime ne du Pakistan kedei ge Hindume bamme ramme hangge elan kedibe ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai tingkum 77 ge aigumbe elan kedibe Pakistan kedeime ne Hindume hangge mâdau ge du tew gai mak lei ze kacheu de lei. Kane leuse du CAA hingde kai gaibe be ziegene chunage penui ne elan kedibe tew gai de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Pakistan kedei ge tintiane Hindume ramme du ze penui gu Muslimme rasie ge ze convert ze du tew tew lei ze sa lei. Kane leuse du chunane penui ne elan kedibe ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Holi ge Pakistan kedei Punjab State gu Chief Minister tewbepeu benai Pakistan kedei gu Prime Minister na heleu mpui ne hero lu ze Pakistan kedei Punjab State ge kelak hai sena sone du kieme hangge kechak rangkâng pei kechgene pei ze kechak rangkâng 10000, 10000 nzi de lei ze kacheu de lei Hindume ki ramme hangge. Bihar State ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene BJP partyme nai JDU partyme ne hero lu ze candidateme mina hang 33me du ze penui ne kelang gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Ravi Shankar zai Radha Mohan aibe bau ramme du ze pehî ze pei gai kakadai de lei ze kacheu de lei. BJP partyme ne zai JDU partyme ne tingtie gene du candidate zai penui du ze pehî pei gai ze bamai mina hang 12me du ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene du penui du du pehî ze zai penui hangge chance ze pei gai kakadai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene Congress partyme ne passerukbe gu set penui ne candidateme gu list ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Rajasthan gene mina hang medai zai Tamil Nadu gene mina hangkat penui ne candidateme ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene Congress partyme ne pelane mina hang 190me candidate ze kelang gai de lei ze sa lei chuna riak kechangbe ge ze. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kezingkeu hezie 21 mai ting hegî ge EDme ne kedi kezai keme lube chang dadege pechu ze nîm tat ndi de lei. Zai Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîm dibe ziegene chunage Aam Aadmi Party ge tanggu ze bamme ramme zai pesuitewme ramme penui lung du i mak ze lamui de lei. Zai chirun mak ze Aam Aadmi Partyme ne social media campaign ze du tew de lei ze kacheu de lei. Zai social media campaign tewbe ge penui gu social media platform kecham kechambe profile ge ze penui ne raw gai ze Modi ka sabse bada dar Kejriwal ze du raw gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze kezingkeu hezie 21 mai dezaine penui Indiaram gu capital Delhi ge ze Ram Leela ge mina kekieme wangdui gai lu ze chige Maha Rally tew ze protest ze du tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chige protest tewbe mai dezaine Punjab gu Chief Minister tewbepeu Bhagwant Mann kacheubepeu ze du chige wangdau di lei ze kacheu de lei. Punjab State gu Chief Minister tewbepeu chunage Arvind Kejriwal du ze full support ze du pei ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Arvind Kejriwal du EDme ne nîm dibe chângge hezi 6 ne remand ge pei gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene kezingkeu hezi 28 mai ting hegî kunta 2 hige Arvind Kejriwal du ze court ge pesh tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige court ge pesh tew gai dezaine court lam gene zai heturambe ki lam gene Arvind Kejriwal du ze ’ngkau-kau sam ze wangkeu gu mei kacheube zane chi tesin gu de lei. Kane leuse du kezingkeu hezi 21 mai dezaine Aam Aadmi Partyme zai chirumak ze party kecham kechamme Indiaram gu capital Delhi Ram Lila ge wang dui gai lu ze maha rally tew ze chige protest ze bam gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge Policy Commission lam ge ’nda ting zai keraibe ting hetang gu ze zai pe gu duty tew ze bamme pui Britain gene pa keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai pa Britain ge cycle tei lu ze pe ki lam wangbe hige truck ne pechu gî chan di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze London gene PhD tew gu lei ze kacheu de lei. Lisi ketei ze chige bambe gene gari ne gî chan di de lei ze sa lei. North East Assam State ge Congress Party ge lo seruk sing ze legislator, bidhayak tabam ge ’nsi lube peu du ze, penâu du ze Congress Party lam gene ticket pei makpebe ziegene pelung i mak ze Congress Party sau lu ze BJP ge ze join tew gai de lei ze kacheu de lei Bharat Chandra Nara kacheube peu ne. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîm dibe chângge chunage BJP partyme ne pa ne Chief Minister tabam pung zai ’nsi ze bamme ze, pe tabam ze sau ne ra hanggene protest ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze BJP partyme ne chunage Arvind Kejriwal lam gene penui ne protest ze tew ze bambe zane pa chunage kebangki ge bam lu ze Delhi gu government tabam ze pa ne ’nsi zai pa ne heta ze tew gu lei kacheube ze pa zane drama ze tew gu lei, pe tabam gene kelone ze sau ne ra hanggene BJP partyme ne protest ze tew de lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Indiaram gu baudipeu Prime Minister PM Narendra Modi ne chunage Indiaram kedei ge heta tew ze bambe ze, tingnaimi pui ’nsangne tingnaimi kepa gum ze pa mâ tâtew tat che la lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, wangkakdaibe tingkum kum 2026 riak kechang bane North East Assam State gane Congress Party lam gene mi du leaders ze ’ngga di gu de lei ze Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa de lei ze kacheu de lei. Mai kezingkeu hezi 27 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu kedeirei ’ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimi pui ’nsangne pi gai zai bammibe ziegene ton di de lei. Subscribe tew gai mak che bamme ze subscribe tew gai zai share tew ra hangge du kiam gai de lei. Haimena ze